हमारा मालवी में एक बहुत प्रसिद्ध कहावत है कि मोटा देख के डरना नहीं, अन दुबला देख के लड़ना नहीं। मित्र हुण, स्वागत है आपको इंदर पटेल का यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो में। और हूँ आज आपको एक नई बात बता रियो हूँ कि हूँ एक शादी समारोह में गयो और वहाँ की जगह भोजन में कुछ देर थी, तो हम ऐसे ही टाइम पास करने का लिए बैठा था। अन म्हा पास में एक बैठा था बुजुर्गवार, जो दिखने में ऐसा लगी रहा था कि बा पार्टी तो अच्छी है, लेकिन बा हुई सकतो है पढ़िया लिखिया नहीं होय। तो थोड़ी बहुत बातचीत करी। मने कियो, बा साहब राम राम, तो कह के राम राम। मने कियो, बा साहब कहाँ रहनो आपनो? तो कह के हूँ कणा से रहूँ। अच्छा अच्छा बा साहब। तो मैंने कियो कि यार चलो टाइम पास करने का लिए पहेली पूछा एक दूसरा से। तो कह के हाओ बेटा पूछी ले, म्हारे भी टाइम पास इज करनो है। तो मने कियो, बा, पर तो बात यह है कि तम थोड़ा कम पढ़िया लिखिया है अन हूँ थोड़ो ज्यादा पढ़ियो लिखियो है। म्हारे अपना आप पे थोड़ो सो अहंकार टाइप भी थो, जबकि अहंकार हर आदमी के, जिका कने पैसा रहे उके पैसा को अहंकार भी नहीं करनो चाहिए। जिका कने मनक रहे, बहुत सारा कने मनक रहे, परिवार बड़ो रहे, उको भी अहंकार पाळ ले तो वो भी नहीं पाळनो चाहिए। कोई कने धन दौलत रहे, कोई की पढ़ाई रहे, पर म्हारे छोटो सो अहंकार थो म्हारे पढ़ाई को। तो मैंने कियो कि बा साहब एक काम करो कि तम थोड़ा कम पढ़िया लिखिया दिखी रहा, हूँ थोड़ो ज्यादा पढ़ियो लिखियो ने इंटेलिजेंट लड़को है, तो एक काम करो कि तम हारोगा तो 5 रुपया दीजो। कईं पहेली को जवाब अगर तमार से नहीं देवाय तो तम 5 रुपया दीजो, अन अगर म्हार से नहीं देवायगो तो हूँ 10 रुपया दूंगा। बा, तो बा ने कियो, ठीक है नाना, थारी मर्जी, म्हारे कईं, हूँ तो थारी हाँ में हाँ। तो मैंने कियो, ठीक है बा। तो बा ने कियो कि पहला हूँ पूछूंगा। तो मने कियो, बा तम पूछी लो। तो बा साहब ने प्रश्न पूछो, असा जनावर को नाम बताओ जो धरती पर चले तो एक पग से, अन पाणी में चले तो दो पग से, अन आकाश में उड़े तो तीन पग से। तो यार, हूँ तो है नी चक्कर घिन्नी हुई गयो यार। खूब सोचो, पर कईं सोचना में नहीं आए। तो मैंने बा साहब को कियो कि बा साहब, लो ये 10 रुपया, जेब में से हेड़ीन दिया। अन मने कियो, बा साहब, म्हारे तो याद है नी यार, तम इज बताओ यार, अन जल्दी बताओ, क्योंकि आज तक म्हारी पढ़ाई में असो काम भी नहीं आयो यार। तो बा साहब ने पाछो 5 को नोट हेड़ीन दी दियो, अन कह के म्हारे भी याद है नहीं। तो बा साहब ने म्हा पर देखा, नेहला पर देहलो मिली गया बा साहब। अन उका बाद में दूसरी बात यह बतई रियो हूँ अबे, कि जैसे अबे सबके नरी जगह ऐसी मालूम पड़ेगी कि इंदर भैया होशियार है, तो म्हारा एक दोस्त की पत्नी ने म्हारा से पूछो कि जो है भैया, हमारे घरे उंदरा बहुत पड़ी गया, इना उंदरा ना को तो कईं न कईं इलाज बताओ, तो ये उंदरा मरी जाए। तो मैंने कियो, भाभी, वहाँ जाओ, दवा की दुकान पर से 10 रुपया की उंदरा की पुड़ी ले आओ, परमल में मिलई ने धर दो, अन उंदरा मरी जाएगा। तो भाभी ने कियो कि नी, उंदरा भी मरना चाहिए, अने हत्या भी माथे नी लागणी चाहिए, पाप भी नी लागणो चाहिए। असी कईं तरकीब बताओ, या उंदरा की दवा की तो म्हारे ज याद। तो मैंने कियो, मने महा खोपड़ो भिड़ायो। मने महा खोपड़ो भिड़ायो। मने कियो, तमारे तलवार है? तो कह के, हाँ है। कईं तलवार से कटाओगा कईं? तो अरे मने कियो, तलवार से नहीं कटाऊंगा। उनी तलवार में उल्टी साइड पर अच्छी खूब धार कर लो, निशाना पर अपना निशानी निशानी। हाँ बीर, कर ली। उका बाद? तो मने कियो के एक खुणा पर लगाओ काजू, अने एक खुणा पर लगाओ किसमिस, अने उके जई न इंदारा में कमरा पर रखी दो। तो बीर, उससे कैसे मरेगा? तो मने कियो, काजू किसमिस लगाई दिया, धार करीन कमरा में धर दी? तो कहा, धर दी। तो मने कियो, अब उंदरो आएगो, उनी तलवार का ऊपर गर्दन धरेगो, अन सोचेगो, काजू खाऊं के किसमिस खाऊं, काजू खाऊं के किसमिस खाऊं, काजू खाऊं के किसमिस खाऊं, अने उंदरो मरी जाएगो। और अब बीर, घणी अच्छी तरकीब बताई तमने, तो गजब की तरकीब बताई हो बीर। यो तो उंदरा भी मरी जाएगा, अन पाप भी म्हा माथे नहीं लागेगो। तो मने कियो, बिल्कुल असो ज करजो। तो कहा, हाँ, असो ज करूँगा। आन दो तमारा दादा के, अन उनका कने निसणो हूँ अच्छी तलवार। दादा आया न, उनने तलवार हेड़ी न धर दी, अन कह के, "इन तलवार का अच्छी खूब धार कर दो।" तो कह, "क्यों?" तो कह के, "इसे उंदरा मारना है।" तो कह के, "कसा मारना है उंदरा गेली?" तो उनने बतायो कि उना इंदर ने या तरकीब बताई है म्हारे। तो कह के, "ये काजू न किसमिस को खर्चो नहीं करनो है, दा की धेला, जेब में से एक धेलो भी नहीं जानो चाहिए।" तो दा ने कियो कि एक काम कर। तो ये कईं? तो ये देख गेली, बिगर खर्चो करे मरी जाएगा उंदरा। तो कह के, "बताओ कसा?" तो कह के, "इन तलवार में खूब धार कर दा।" तो कह, "हाँ, कर दा।" तो कह, "माँ धर दा?" तो कह के, "हाँ, इंदारा में धर दा।" "उंदरो आएगो?" तो कह, "आएगो।" अन एक पर गर्दन धरी, अन फिर न्यू सोचेगो, "काजू भी है नी, किसमिस भी है नी, काजू भी है नी, किसमिस भी है नी, काजू भी है नी, किसमिस भी है नी", अन मरी जाएगो गेली। हजू कईं सारू खर्चो करे? तो देख्या, उना कंजूस भैया ने वहाँ भी तरकीब निकाल ली। अन आसे चूहो उनने दोई ने मारने की प्लानिंग बनाई। छोटा मोटा किस्सा कहानी लेके हूँ इंदर पटेल आपका सामने हमेशा प्रस्तुत होतो रहूँ है और कोशिश करूँगा कि बहुत समय तक आपको और म्हारो यो लंबो साथ बन्यो रहेगो। सब कर्मयोगी काम करने वाला भैया ना के म्हारो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और जीवन के चलने दो बिल्कुल ठाठ से। यूट्यूब पर अपनो चैनल, अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो है तो सब्सक्राइब जरूर कर लो। वहाँ नीचे लाल लाल लिखो रहे, उससे यो फायदो होएगो कि जब भी म्हारो नयो वीडियो आएगो, आपका पास में तुरंत पहुँची जाएगो। तो सब भैया ना के पुनः इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत।